دی ددو انت نا روگا۔ بلے۔ اے بلے، ہمیں شاڑے۔ اے من تقریباً ایدگاہ بیتگا روگا نے لوگا۔ برنگو۔ اڑے ددو نے میں گم وش نہیں کمو۔ یار تو شے تو ویلوگ میلوگ بنائے نا، زار مر گرے تو بس چارگا نہ کنے پدا۔ ہاں یار، من گم زار میں یار جو پون کو۔ جو کمو چرا وش وش نہیں۔ انی ایدی وشانی کو چاک پلی کنے۔ برے ما گوشانی بلے۔ عید مبارکی کرنے برے۔ عید مبارکی کرنے برے۔ بلے دانے عید مبارکی ہم ترا کرنی گاڑی تو کو بیا ثواب آرنے بجنے۔ آرنے بجنے کو بیا۔ کائے گو شما؟ شما کائے گو؟ ہاں ددو بیا بارے حال ہم دے۔ خیر وشے تے بھی تو وشے۔ عید مبارکی کرنے من ترا۔ اکا پہل تو وہ ایر کا گاڑی اچھے۔ ہاں، دادو صاحب۔ عید مبارک۔ اکا پہل کا شر اس طرح گپے چیزیں مزاق دستاں پہل کا۔ عید مبارک۔ مبارک۔ پہل کا شر اس طرح پہل ہے، پہل کا۔ عید مبارک۔ دادو دیگه چی حال ہے؟ ارے، وش ہے، شکر ہے۔ چی حال ہے؟ وش ہے۔ ما بازار بیتے روگن ڈگار سرا۔ ڈگار سرا عید چی کنے؟ ما رے مارا اود کارے آ، شر اڑا، ما شتے اڑا۔ بیا تر برنگو۔ ان ما نانگو ما۔ تو بیا دیوانے کے دعوت روینگو۔ ارے روینگو کرولا۔ واحد دعوتی دات مرا۔ ارے گار میں روح چل سے۔ تو زارے۔ ما زار نا۔ ما رے مارا دا کارے آ۔ بسے گوشت دعوت ہیں، جا ان کے ربری میں کیا؟ ما نہ آنگو، مارا اود کار است۔ تو مکا مرچی عید دے مرچی کار نہ کٹ، کار دنیا کار است۔ روینگو روش روندی کار میں۔ کار است، دنیا کار دادو صاحب است، برے تو۔ دنیا کار است، تو ہم برے بابا کرولا ہے، تو بیا، تو بیا، بیا۔ تو ناراض ہے بابا؟ ما کمو کہلے آؤ۔ دادو، تو منیالا کمو چو ناراض ہے۔ او ما ما چو، بھائی ختم او ما چو کہلے کمو۔ اوڑا ما گلا ہل دے برے۔ ان ما تو روچی وشی روچی گلا ما بھی مرچی۔ ان ما رہی۔ یار، میں تو آرو یوٹیوب کا اسی دادو چارگ زار ہے نہ کنے۔ دادو تو چارگ زار ہم کوتا۔ آگا پرندا با برے۔ دادو صاحب تو ویل ناراض ہے بیل تے چارگ زار میرا کام۔ ما رہی مر کار است۔ چو مکا دادو صاحب۔ بابا ایسی کوئی ہل دے رہے ہیں۔ بابا ایسی مکا۔ دادو صاحب چو مکا تو منا بچار۔ نہ نہ نہ۔ کو سے دعوت میں تو برے۔ ما رہے برے، ما رہے، ما پارک کرے، ما رہے شو برو۔ تو دادو ناراض ہے، عید روچے یار ناراض ما بھی مرچی۔ او ما چو کمو گلا بلے یہ مسئلہ گندا گلا ما بھی۔ ارے بیا، بیا زبیر بھائی۔ دادو صاحب تو برے۔ ہمیں اوڑا کانے ما چارگا بکنگو کم۔ ما چارگا بکنگو وات من چیز یار۔ بیا زبیر بھائی۔ ما ہفتہ دس ہزار کا لگے، ہفتہ شی گپ پہ بلی۔ بابا ما مرچی تی گپ کلیئر کنا۔ ما تر رمضان پیسر گوا۔ مگو اے رمضان پیدا کہ ما کرچ مرچی لوٹاں، غریبی مردمی آں۔ بابا، ترا ہچ میار نہیں، یہ مرد میاری کی ما چیز مشا نہیں میاری کی۔ ہاں، ما او جا آو تو گندانے، منا سلام علیکم۔ تو عبدالواحد تو بگوش۔ میاری کی۔ اے پر چش نگا بعد یہ وقت تے گو ما۔ انشاءاللہ۔ تے گو، تے گو بعد یہ وقت نہیں۔ گاڑی ایسے سوار نہیں۔ نہ، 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 ما نہ آنگو، نہ، ما دو سے رندا شکو ما کہلا خدا۔ تو بیا تو چو مکا تو۔ ما نہ آنگو۔ دادو صاحب چو مکا تو۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا تو۔ چو مکا تو آئیتے ما آئی تو روچی، مرچی وشی روچی۔ ناراضگی ہل دے۔ بیا بلائش بے۔ بیا، بیا۔ ہاں، دادو جان، پہل کا شر اس طرح مجھے پہلا۔ مکا پہلے تو، پہلے، پہلا۔ ناراضگی ہل دے ہو۔ ناراض ما چو کم گلا۔ گلا، گلا، با یوڑی چیز۔ زبیرا، زبیرا۔ گلا با۔ تو۔ دیما سوار پہ گئے پشتا۔ ما پشت سوار سوار مکا تو براتے مردمی ہے۔ جو کی چیز ہے؟ چپل تو کجا؟